Ko e tau fakaholoaga fakalaulahi he matakau Oma Tafuā, kua fakahoko e taha fakatātā ke he tau gahua leveki mo e puipui he tau manu tafuā. Fakamailoga foki he tau nei e lima e tau tali mai he fakatū e matakau. Kua hohoko atu e tau tagata ke he fale tali fenoga Matavai Resort, ha ko e fakaholoaga ati tupe ma e tau gahua he matakau tuga e kumikumiaga ne kua taute ke he magaaho nei. Fakatātā foki e tau ata, tau lologo mo e falu tau mena kua moua mai he tau kumikumiaga ne kua taute ke he motu. Ko e taha feua foki ne kua tuku atu ke he tau tagata ke talaga e tau tauteaga tino, fakamatapatu ke he tau tafuā, ti ko ia ne kua kautū, ko e tama fuata tote ko Des Junior Sioneholo. Ha ha i ai foki e falu e tau palepale ikiiki ma e tau matakau ne kua kaufakalataha ke he tau fakaholoaga he pō. Ko lautolu kua mua atu he mitaki e tau titala ko e matakau tote mai Vaitupua Avatele. Ke he tau lologo kautū e matakau Ocean Valu mo e Vai Pāua e matakau String Band he Top Club. Ka kua lahi ni e fiafia ha kua fakamooli e tau fakatokaaga he matakau mo e amanaki ke fakatumau e tau tagata ke mailoga e mahuiga he tau tafuā. Manako foki e matakau Oma Tafuā ke fakaaue atu ke he tau tagata oti ne kua lagomatai, mo e hafagi agaia foki ke lata mo e tau tagata ke tutaki atu ke he matakau.